Imannayen d tmannayin iɛezzan, azul marra iselmaden d tselmadin did-neɣ illan. Didun aselmad Saɛid Hlali, g tinmel Idris Amezwaru, tamehla n Rrbaṭ. G tizwiri, ttiriɣ ad snimmreɣ mayd ibedden xef twuri-ad ad tili. Tawuri-ad nna xef qqa nsawel dat n uzwel tabrit n uselmed d ulemmud n uswuri n tutlayt, aswir wis sin g uselmed amenzu. Ar ttiriɣ ad snimmreɣ Mass ameggiws, Mass Ɛziz Bufud. Ar awen-ttiniɣ birkat did-neɣ, ḍfurat did-neɣ marra tiferkiwin iqqen s usefser-ad. Takeccemt-ad qqa gis nsawel, mkinna tannaym, xef uɣawas-ad. Aɣawas-ad issenta s tnekda, ḍaras tirsal n tilalt n uswuri n tutlayt. G wis sin, iqqan ad nsawel xef tzemmar n tilalt n uswuri n tutlayt. G wis kraḍ, qqan ad nsawel xef isugam n uswuri n tutlayt. Marra ad nsawel xef uswuri n tutlayt g uswir wis sin. Wis kuẓ, nsawel abeṭṭu n tilalt n uswuri n tutlayt xef useggas. Abeṭṭu n tilalt n uswuri n tutlayt xef kraḍ n imalassen. Wis sḍis, tiferkiwin n uselmed n uswuri n tutlayt. Ɣer tingira, ad nsawel xef yan umedya n tfert iqqen s uswuri n tutlayt g tajerrumt. Ḍfurat didi marra, imannayen d tmannayin iɛezzan. Ad nsawel g tizwiri xef tnekda. Tanekda n usefser-ad, nɣiy ad nini, tbedd tilalt n uswuri n tutlayt xef wawwas n unelmad d tnelmadt ad ssemɣren tasugert tamyawaḍt, tamiwant nɣed tamirayt. Maɣ? Acku, nɣed minzi, nettat ayd asen-yakkan iggiten n wawal d tuskiwin n tjerrumt d usefti. Tilalt n uswuri n tutlayt ɣer-s yat tindi tameqqrant neɣ d taxatart g uselmed d ulemmud n tutlayt tamaziɣt, acku ilgamen d tuskiwin-nnes is da nettemsawaḍ, neqqar iḍrisen s teɣri tamdadt, nremmes inumak-nsen, nremmek inumak n iḍrisen. Aya nɣiy awd ad nini is iqqen ulemmud n uswuri n tutlayt d umsawaḍ d teɣri. Maɣ? Acku g uswir amezwaru d wis sin, ur da nessenkad ilgamen n tutlayt s tebridt tusridt. Maca, nɣed walaynni, nessenkad-iten ammas n usatal n umsawaḍ d teɣri. S uya, iqqan-d i unelmad d tnelmadt ad amẓen tuskiwin n usnay d usefti, ad tent-smersen g isursen yaḍnin. Aswuri n tutlayt iga ɣas yat tebrit, nɣed d tawes, mafad nawḍ i snat tɣawsiwin timeqqranin. Digsent ad nisin ad nɣer aḍris, ad nisin ad nɣer tiwinas, ad nisin ad nɣer, ad nisin ad nermes iḍrisen, nɣed imsawaḍen, aya ayd igan awettas axatar n uswuri n tutlayt. Ar awen-ttiniɣ birkat didi tikkelt yaḍnin. Dɣi ad neddu ɣer tirsal n uswuri n tutlayt. Tirsal n uswuri n tutlayt, llant kigan n tirsal n uswuri n tutlayt. Mi xef ibedd uswuri n tutlayt g uswir wis sin? Ɣer-neɣ tarselt tamezwarut nettafan asniɣes n tuskiwt. Ad izmer unelmad, qqan tinnad, ad isniɣes tuskiwt. Tarselt tis snat, armas n tuskiwt. Tis kraḍt, almud n imuttuyen n tuskiwt d imyagen. Tarselt-ad tis kraḍt, nɣiy ad tt-nbḍu xef sin. Amezwaru, udem ajerrum, deg-s nettafa awtem neɣ d tawtemt, asuf neɣ d asugt. Taɣawsa nettafa yaḍn g tarselt-ad, anawen n tigawt, nettafa deg-s anaḍ, usmid, arusmid, aratig. Aya ay d-igan tirsal timeqqranin iqqen s tirsal n uswuri n tutlayt deg uswir wis sin. Ad nmutti ɣer tɣawsa tis snat deg usefser-nneɣ, nna igan tizemmar n tilalt n uswuri n tutlayt. Tizemmar n uswuri n tutlayt, nettafa deg-sent kigan n tzemmar, zund, neɣ d am ad ssnen inelmaden tuskiwin izdin d tsugert. Ad remsen imuttuyen n tuskiwin-nnaɣ. Ad smersen tuskiwin-ad g isursen yaḍnin. Ad remsen imuttuyen n imyagen d wudmawen ijerrumen. Ad remsen imuttuyen n imyagen xef tgawin. Tingira ad seftin imyagen yaḍnin. Ad seftin imyagen yaḍnin. Ɣer-neɣ da sḍis n tzemmar, maca nɣi ad naf kigan n tzemmar yaḍnin, maca tidda ay d-igan tizemmar timeqqranin neɣ d tikeswatin neɣ d tixatarin nna iqqen s uselmed n tilalt n uswuri n tutlayt deg uswir wis sin. Aya nna iqqen s tɣawsa tis snat deg usefser-nneɣ. Ad neddu ɣer tɣawsa tis kraḍt. Nna iqqen s isugam n uswuri n tutlayt i uswir wis sin. Isugam n uswuri n tutlayt i uswir wis sin. Kinna nettini aswuri n tutlayt nɣiy ad t- nbḍu xf sin. Nna iqqen s tjerrumt d nna iqqen s usefti. G tizwira nsawl xf isugam iqqen s tjerrumt. Nettafa g isugam-ad, anaw n twinas, imqqimen d imeskanen, imernuten n udɣar d inzaɣen, tuskiwin n usitteg d tayyayt d uznemzazal, tiwilawin n tɣara d tiwilawin tiseqsayin, tingira nettafa tifras. D ku asagem nettafa kigan n tɣawsiwin neqqan a ɣif-sent nsawel. Am g wanaw n twinas, nettafa kigan n wanawen n twinas, ur id ɣas yan wanaw ayd illan. G imqqimen d imeskanen, nettafa kigan n imqqimen, ur id xas yan umqqim ayd illan. Imernuten n wakud, awd nitni. Tuskiwin n usitteg d tayyayt, ur id xas yat ayd illan. Tiwilawin n tɣara d tiwilawin tiseqsayin, awd nitenti kigan n twilawin ayd illan. Tingira nettini tifras, awd nitenti deg-sent kigan n tifras. Aya nna iqqen s tjerrumt. Ad neddu ɣer nna iqqen s isugam n usefti. Asagem amezwaru nettafa anaḍ. Asagem wis sin nettafa usmid. Asagem wis kraḍ nettafa arusmid. Wis kuẓ iga-t aratig. Ɣer-neɣ kuẓ n isugam ayd iqqen s usefti. Kinna nenna nɣiy ku amyag ad t-nsefti xef kra n wanaw g wanawn-ad s kuẓ. Nɣi ad t-nsefti xef wanaḍ, nɣi ad t-nsefti s usmid, nɣi ad t-nsefti s arusmid, nɣi imyag nna nsefti s aratig. Maca iqqan ad nisin ilgamen iqqen s ku yanaw. Iqqan ad nelmed ad nisin ilgamen iqqen s ku anaw. Ayyuz merra imannayen d tmannayin ɛezzan, iselmaden d tselmadin ɛezzan, ar awen-ttiniɣ, ḍfurat didi, ad nesmed aynna iqqen s usefrad, ad neddu ɣer tɣawsa tis kuẓt, nna iqqen s usefrad-nneɣ. Taɣawsa tis kuẓt nna igan abeṭṭu n tilal n uswuri n tutlayt xef useggas. Tilal n uswuri n tutlayt, llant kigan n tilal, surfat-i, nna iqqen s uselmed n uswuri n tutlayt. Nttafa-n g tsugert tamezwarut, nna ibeddun g imalas wis sin, wis kraḍ, wis kuẓ, nna mi iga wassaɣ-nnes allas, nttafa-n deg-s yat tuskiwt, nna mi iga wassaɣ-nnes imernuten n wakud. Nttafa-n g tinna iqqen s usefti, nttafa-n deg-s imyagen g wusmid, d tawila tatwagt. Tawila tatwagt. Mi g nedda ɣer tsugert tis snat, nna iqqen s imalas wis semmus d wis sḍis d wis sa, mi iga wassaɣ-nnes asnummel, nttafa-n deg-s snat tuskiwin nna iqqen s tjerrumt. Tifras n iklan d tiddi. Tafannawt, imeskanen. Imyagen g warusmid nna iqqen s usefti. Mi g nedda ɣer tsugert tis kraḍt, nna iqqen s imalas wis 10 d 11 d 12, nna mi iga wassaɣ-nnes aznemzazal, nttafa-n yat tilalt nɣed yat tuskiwt, yat tuskiwt nna iqqen s tjerrumt nna mi iga wassaɣ-nnes tiwilawin n uznemzazal. Imyagen g wusmid. G tsugert tis kuẓt, nna ibeddun g imalas wis 13 d 14 d 15, nna mi iga wassaɣ-nnes asitteg d usennurf. Nttafa-n deg-s snat tuskiwin. Tuskiwt tamezwarut nna mi iga wassaɣ-nnes tawinst tanaẓaft. Imqqimen udmawen s, t, t, nna iqqen s usefti, nttafa-n imyagen g wusmid anabaw. Aya nna iqqen s umsḍis amezwaru. Dɣi ad neddu ɣer umsḍis wis sin deg useggas n uselmed, nna ittussentan s tsugert tis semmust nna mi iga wassaɣ-nnes tikki n umnad. Nttafa-n deg-s tuskiwt n isɣun n umgin am maca, minzi, iddeɣ, ḥma, acku. Mi g nedda ɣer asefti nttafa-n deg-s snat: arusmid anabaw d tawila tatwagt. Nna iqqen s tsugert tis sḍist nna mi iga wassaɣ-nnes asiwel xef tufrayin, nttafa-n deg-s tayyayt, tuskiwt n tayyayt, d imyagen g wanaḍ. Imyagen g wanaḍ nna iqqen s usefti. Mi g nedda ɣer tsugert tis semmust, d mi iga wassaɣ-nnes asulleɣt, tuskiwt taseqsayt teqqen s tjerrumt. Imyagen g wanaḍ d warusmid, ti iqqen s asefti. Ɣer tingira n useggas nttafa-n tasugert tis tamt nna mi iga wassaɣ-nnes asefru, tuskiwt turdant: mala, mec, iɣ. Mi g nedda ɣer asefti nttafa-n imyagen g wusmid. Aya, surfat-i merra imannayen d tmannayin ɛezzan. Da awen-iniɣ is tuskiwin-ad merra qqent s wahil n uswir wis sin g udlis Tifawin a tamaziɣt. Ḍfurat didi merra imannayen d tmannayin ɛezzan. Neddu ɣer tefrikt yaḍnin nna iqqen s beṭṭu n tilal n uswuri n tutlayt xef kraḍ n imalas. Nnig neẓra abeṭṭu n tilal xef useggas, mecta n tilal ay d-illan, neɣ d mecta n tuskiwin ay d-illan deg useggas d wassaɣen-nsent, dɣi ad neddu ɣer mecta n tilal ay d-illan deg ku tasugert, neɣ d nna iqqen s kraḍ imalas. Neɣ d tagezzumt. Tagezzumt deg wayil n uslem n tutlayt tamaziɣt tebḍa ɣef kraḍ imalas. Deg uswuri n tutlayt netta yettameẓ yat tsaragt neɣ d snat tiram. Ku tiremt, s ittini uzgen n tsaragt. Annay-ad didi, abeṭṭu-ad mkinna ad t-annay, nsers deg-s assaɣen n tiram, ilɣi ad neg g ku tagezzumt, naǧ, kinna ttannaym didi, ɣer-neɣ yan sḍis n tiram n umsawaḍ. Ɣer-neɣ kuẓ n tiram n teɣri. Ɣer-neɣ kraḍ n tiram n tirra, d snat tiram n awrar, d yat tiremt tameggarut iga wassaɣ-nnes tayadust n tsugert. Nuǧǧa i uswuri n tutlayt ansa-ad nna igan imalas wis kraḍ, ḍart tiram n umsawaḍ. Nga-t-id deg tingira n tgezzumt, acku tettaws anelmad d tnelmadt ad yameẓ tiɣawsiwin d tuskiwin nna iqqen s uswuri n tutlayt, swa deg tjerrumt neɣ d asefti, ḥma ad tent-iswuri deg yan wanaw neɣ d deg yan wanaw deg tiram iqqen s tirra, ittilin deg imalas wis kraḍ, nna iqqen s ufares. Suya, ar awen-ttiniɣ, merra imannayen d tmannayin ɛezzan, aswuri n tutlayt da yettameẓ imalas wis kraḍ, ḍart tiram nna iqqen s umsawaḍ, d deffir, dat n tiremt n tirra, nna ittilin deg imalas wis kraḍ. Ar awen-ttiniɣ, ttreɣ, tilim tremsem, mi iqqen s ubeṭṭu-ad n tilalt-ad n uswuri n tutlayt, ɣef kraḍ n imalas. Acku yenna-yan مشكلة neɣ d yan umukris nna iqqen s is tamu tiremt n uswuri n tutlayt d tiram n teɣri. Maca iqqen ad nili is tiram n teɣri, ɣer-neɣ deg-sent kuẓ n tiram. Tiremt tamezwarut nna mi nettini assaɣ-nnes dat n teɣri. Tiremt tis snat iwnan n teɣri. D iwnan n teɣri diɣ, acku ɣer-neɣ deg snat tiram, acku ɣur-s yat tindi tameqqrant deg iwnan n teɣri. Teqqim tiremt tis kuẓt, nna igan ḍart n teɣri, nna g nttegga iluɣma nna iqqen s teɣri. Awd aswuri n tutlayt iga zund ḍart n teɣri, zund yat tiremt n ḍart n teɣri. Maca nttegga-as assaɣ-nnes awd deg tfert. Suya ar awen-ttiniɣ, ḍfur-at didi, mafad ad nissin ma id-iqqen s tferkiwin n uswuri n tutlayt i uswir wis sin. Tiferkiwin, ɣiya nsawel dax f tjerrumt d usefti, kinna nnum deg tɣawsiwin-nna yezrin. Tiferkiwin-nna yeqqen s tjerrumt, deg-sent sḍis n tferkiwin. Tifrekt tamezwarut tga-tt tastut. Tifrekt tis snat tga-tt tanekda n twinas n usnay. Tifrekt tis kraḍt tga astay d usefru n tuskiwt. Tis kkuẓt asnay n tuskiwt g twinas yaḍnin. D tifrekt tis semmust, imi iga wassaɣ-nnes assuffeɣ n iluɣma. Tifrekt tis sḍist, iga wassaɣ-nnes azray. Kinna ttannayem, tifrkiwin-ad ku tifrekt teqqen s tefrekt-nna tt-izwaren. Kinna tastut, teqqen s tefrekt-nna deg daras, tanekda. Tanekda teqqen s tefrekt-nna deg daras, astay d usefru n tuskiwt. Iqqen nili is awd tifrekt n tis kuẓt nna iqqen s asnay tuskiwt g twinas yaḍnin, teqqen s assuffeɣ n iluɣma, d assuffeɣ n iluɣma iqqen s azray. Urid ku tifrekt tga xs nettat, ku yat teqqen s tayeḍ. Neddu ɣer tferkiwin iqqen s usefti. Tiferkiwin n usefti, nettafan dik-s awd nettat sḍis n tferkiwin. Inna ɣas yan umzagal ingratsen, inna iqqen s usefti n imyagen. Urid da nsawal xf tuskiwin, g da nsawal xf usefti n imyagen, g tjerrumt nsawal xf tuskiwin, nɣed asnay n tuskiwt. Nettafan g tizwiri, zund tajerrumt, nettafan dik-s tastut. G tis snat, nettafan dik-s tankda n twinas n usefti. G tis kraḍt, nettafan asufeɣ n imyagen d usefru n imuttuyen-nsen. G tis kuẓt, asefti n imyagen g usurs yaḍnin. G tferkt tis semmust, asufeɣ n ilugma. G tferkt tis sḍist, i wassaɣ-nnes azray. Ra awen ttiniɣ merra imannayen d tmannayin iɛezzan, aya ay d-iqqen s tferkiwin n uselmed n tjerrumt nɣed asefti g uswir wis sin. Neddu ɣer tferkt yaḍnin nna iqqen s tferkiwin n usefter-nneɣ, takeccumt-nneɣ, nna iqqen s yan umedya n tfert n uswuri n tutlayt, tajerrumt. Nekk inna nenna g ma yezrin, nna tifert, dik-s ittin wassaɣ n uswuri n tutlayt. Kena ttannayem tifert n uswuri n tutlayt. Nga-s tajerrumt, nesti-tt, nna tajerrumt urid asefti. Tinit ɣer-neɣ snat, tga yat tiremt, snat tiram ay ttilin g uswuri n tutlayt, nɣiy a dik-s neg tiremt n tjerrumt nɣed tiremt n usefti. Nekk inna s nna imsi ixf n tfert-ad, ixf n tfert-ad nna inna ad nessenked. Nenna is iga tin uswir wis sin, tagzumt tis snat, tasugurt asnummel, iger imir n umwan. Imalas, nenna tini g imalas wis kraḍ, tiremt tis snat, akud 30 n tusdidin, tifert tis snat. Tifert tamezwarut, neɣ yan ili is tjdiyad lla dik-s, neɣ yan ili dik-s asefti. Tizemmar. Tizemmar nna iqqen s tiremt-ad, kena nenna, ad irmes tuskiwin n tjerrumt, ad isni tuskiwin-ad g twinas yaḍnin, ad irmes imuttuyen n tuskiwin g twinas. Ɣar kraḍt n tzemmar ay nga da, maca nɣiy ad neg tizemmar yaḍnin. Tanemmirt-nnun, aya ad nna iqqen s ixf n tfert. Ḍfur-at didi, ku tifert xs nettat, ku tifrekt xs nettat. Kena ttannay afella n tefrekt dik-s ttinin kuẓ n isentalen neɣd izewlen, tiferkiwin, tilal n uselmad, tilal n unelmad d isegguren. Ɣer-neɣ tastut. Tastut ad issekti i inelmaden d tnelmadin aḍris n teɣri, am mi yetteggan ifriwen n isekla g imir n umwan. Tilal n unelmad n tama, id ɣiy ad ig unelmad, ad irar unelmad xf useqsi, zund ad yini, llan winna mi itegg awraɣ, ilin winna mi itegg azeggaɣ. Iseqsiten ad igan yan useggur asinan g tefrekt-ad. Niqqen s tefrekt tis snat, neɣ yan ili, nimi iga wassaɣ-nnes tanekda n twinas n usnay. Iqqan-n i uselmad ad iksib ddxef twinast g llant tguriwin am wid, win, tid, tin. Ma d iqqen ad ig unelmad, ad alsen inelmaden twinas g llant tguriwin, am wid yaɣul-asen wafrda awraɣ, win iga-yasen azeggaɣ. Tafelwit, anegmirs, wi ay d-igan isegguren n iqqen s tefrekt-ad. Kina nenna tifrekt da teqqen s tefrekt-nna d-ikkan dat-as. Tifrekt tis kraḍ, astay d usefru n tuskiwt. Astay d usefru n tuskiwt, seg wassaɣ-nnes yeqqan nḍerru an nsefru tuskiwt. Ad tt-nesti g wammas n twinest, nessefru-tt. Urid xas ad tt-nesti, ad tt-nesti nessefru-tt. Ad itter i inelmaden ad inin tawinest g llant tuskiwin-ad. Win, wid, wid, win. Tid, tin. Ad issefru tuskiwin yat s yat. Wid, minna tga awtem, asugt nna yikmiren. Win gan win awtem, asugt yuggugen. Wi gan win awtem s sin-itsen, wid d win. Maca mgin daɣ tid, tin, gan win tawtemt. Wid tid tga tin tawtemt, asugt nna yikmiren. Maca tin tga win wunna yuggugen. Ma d iqqan i unelmad ad ig, anelmad iqqan-t-in ad iḍfur tinemmalin n uselmad. Ad inin inelmaden tiwinas g llant tuskiwin am wid d imassen n teɣri-inu, win d imassen n Yidir. Wid imassen-ad win-inu, nga-yas wid, acku ikmiren-iyi-d. Nga-yas win i win n Yidir, acku uggugen, llan g wansa yuggugen ɣif-i. Tid d tirra-inu, acku ikmirent-iyi-d. Tin d tirra n Titrit, acku yuggugen. Wid tga win awtem, tid tga win tawtemt. Ayyuz merra i imannayen d tmannayin ɛezzan. Ḍfur ad didi tifrekt tis kuẓt. Tifrekt tis kuẓt, assaɣ-nnit iga asnay n tuskiwt g twinas yaḍnin. Asnay n tuskiwt g twinas yaḍnin. Ad itter inelmaden ad semden tiwinas-ad. Ad ifk yan ulaɣmu. Da ad igen ad snin. Wrid ad gin afars n twinas yaḍnin tijdidin, timaynutin. Xs ad semden tawinest. Ad semden inelmaden tawinest am wid t tama-inu, isekla, win dat n taddart-nneɣ, win uzemmur. Isegguren-nna yellan da, gan iseqsiten d tafelwit. Yat tɣawsa iqqnen s isegguren, nettini iɣi uselmad ad iswuri isegguren yaḍnin. Isegguren yellan deg uzemz-ad, illa yan useggur, yan amaynu, mi iga wassaɣ-nnes amessudes. Amessudes iga yan useggur ameqqran, yettawsen kigan aselmad ad issenkid tiram-nnes. S yat tmamkt iẓilen, d tsefraw tiram s yat tɣawsa, s yat tmamkt iḥlan, iẓilen, i yinelmaden. Imken ad neddu awd ɣer tefrekt tis semmust. يعني ila awd asufeɣ n iluɣma ad ittuswuri s umessudes. Ḍfur ad didi, mkin ad nessufeɣ iluɣma, ad itter, imken ad tira, nniqen s uselmad, ad itter dag-sen, ad itter dag inelmaden, ad gin alaɣmu-ad: tid dat n tedderwin n waǧǧaren-nneɣ, tin tama n ubrid, tin imeddukkal-inu, tawinest tis snat, wid g waqrab-ad, idlisen-inu, win xef tdabut, win tifawt. Nessemres dig-s tuskiwt nna nga g tiremt. Nniqen s mi qad ig unelmad da, ad issufeɣ alaɣmu g walug-nnes, nettini aseggur nn illan da ɣur-neɣ alug, neɣ d adlis. Neɣ ad issufeɣ s tmamkt tamiwant. Wrid ɣas tamirayt, iɣi ad yili usufeɣ n ulaɣmu s tmamkt tamiwant. Ad neddu ɣer tefrekt tameggarut, nna igan azray. Azray, yat tefrekt nna mi ɣur illa yan waddur axatar. Acku ur illi ulaɣmu yettugen bla ad as-neg azray-nnes. Mk ur as-neg azray-nnes, ur nnin yaweḍ daɣ n tzemmar neɣ d iwettas nna nra g ulaɣmu. Timamkin neɣ d tiwilawin n uzray ɣer-neɣ kigan, ad itter seg inelmaden ad ssufɣen iluɣma g tfelwit. يعني kku yan unelmad ad inker ad issufeɣ yat twinest, ad ig azray i kku yat twinest g tfelwit. Fin d kku inelmaden ad annayen tamamkt n uzray neɣ d tamamkt tamdadt n ulaɣmu. Ad gen azray xef twuriwin-nsen s wawwas n uselmad d tfelwit. Nniqen s unelmad g isegguren, nettini ad ilin iseqsiten, ad yili tfelwit, ad yili unegmirs, ad ilin iɣaniben, ad ilin walugen, ad yili awd udlis, mk illa ulaɣmu g udlis. Aya nniqen s tfertat. Ar awen-ttiniɣ, merra imannayen d tmannayin ɛezzan, ssurfat-i mk ɣif-un maṭleɣ kigan, tettreɣ ad tilim tremsem merra mayd nenna xef, mayd nenna xef uya, xef temsirt-ad, xef usefser-ad, nniqen s uselmed, tamamkt neɣ d tabridt n uswuri n tutlayt g uswir wis sin, s merra tiferkiwin-nnes. Ssurfat-i kigan, tɣi tiẓirm isaɣulen-ad nswuri مثلا g twuri-ad, neɣ illa idlisen, idlisen n uselmad, neɣ d idlisen n unelmad, neɣ d, ɣer-neɣ timsirin n uselmad, Mass Jamal Belḥaj, g wammas anemnaḍ n tzzulin d usmutteg g tmnaḍt n Ṭanja Tiṭawin Lḥusima. Ɣer-neɣ anmal n tselmadt d uselmad n tutlayt tamaziɣt, aselmd amenzu nna tga l'IRCAM. Ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun. Ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun xef uḍfur, d tanemmirt-nnun xef usfeld. Ar tiremt yaḍnin, ar kan temsirt yaḍnin, tanemmirt-nnun.